السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کہ مہرمندیں ملکانی بار زندہ باتیں، مہرمندیں ملکانی بار زندہ باتیں، زندگی ءِ رکھانی کار زندہ باتیں۔ درد کت گئے بیرا، مان کھے دل ءِ شیرا، سوز کت گئے ہتا، جک دی بیدان دیرا، دیر دائے دردانی ہار زندہ باتیں، مہرمندیں ملکانی بار زندہ باتیں۔ یاد آزمی بھوگاں، نیم شپا کناں بھوگاں، یاد ءِ داتگیں چیاں، جی گوشاں ہمے بھوگاں، داتگیں دستانی مار زندہ باتیں، مہرمندیں ملکانی بار زندہ باتیں۔ زندگی مستی ءَ، مستی ءَ گوں ہستی ءَ، ہستی پائیدار گوں عاشقی ہستی ءَ۔ زندگی مستی ءَ، مستی ءَ گوں ہستی ءَ، ہستی پائیدار گوں عاشقی ہستی ءَ، عاشقی ہستی ءَ گال زندہ باتیں، مہرمندیں ملکانی بار زندہ باتیں۔ نی ہمے پدی روشن، بشک شادی روشن۔ نی ہمے پدی روشن، بشک شادی روشن۔ ما حساب پابندوں، میں تو لیکھ نی روشن، تو نے لیکھ نی روشن۔ لال زندہ باتیں، مہرمندیں ملکانی بار زندہ باتیں، زندگی ءِ رکھانی کار زندہ باتیں۔ حضرت تھا بے زمانے چیزیں اے چوکے کھننا سر بیا۔ تھا بے زمانے چیزیں اے چوکے کھننا سر بیا۔ روشا را ہچ پر شک مگوش روش کشانا سر بیا۔ دو چار روش زندگی، دو چار سدی قسمیں۔ دو چار روش زندگی، دو چار سدی قسمیں، داں روز تئی پیلم بباں بندھا جننا سر بیا۔ درد و غمانی سر بشیں، ڈنڈ ءِ نیاما کپتگ ئے۔ درد و غمانی سر بشیں، ڈنڈ ءِ نیاما کپتگ ئے۔ دست و جنانا سر بیا، آپ ءَ سرنا سر بیا۔ دنیا نمندی عاشقی داں کو سگر کھاواں بلاں۔ دنیا نمندی عاشقی داں کو سگر کھاواں بلاں۔ دنیا دل دوستا وتی جیاں دیانا سر بیا۔ اور وقت ءِ تھا رندے گورگ ءِ گردن بھری پاٹی نواں۔ وقت ءِ تھا رندے گورگ ءِ گردن بھری پاٹی نواں۔ ہر ظالمے دورا برے گٹھا گرانا سر بیا۔ ہر ظالمے دورا برے گٹھا گرانا سر بیا۔ مست ءِ گروکی لیب نئے، شاہد سعیدی لیب نئے۔ کوہ ءُ سندھ ءَ ہر کوہے گواتی دمانا سر بیا۔ تھا بے زمانے چیزیں اے چوکے کھننا سر بیا۔ روشا را ہچ پر شک مگوش روش کشانا سر بیا۔